Very important people. Teia aronga one, two, three, four. Ko te nuiʻanga rā e VIP ai tātou. ʻĀriki tātou i te VIP, e VIP ai tātou i roto i teia nei, nē. Nō reira, mē allocate koe, noʻo koe ki runga i tērā ngā table, tē patiʻanga, noʻo rāi koe ki reira. Inē e teia au māmā Atiu. Tē karo atu nei au kia kōtou, tō ia atu tōʻou ē kaingākai number one, ʻana mai koe kaingākai number two. Tō tātou porokarāmu ia i roto i teia nei, ka riro ia atu, kua ʻakamata tātou te pēni mai rā e aunty i tōna uruuru ʻakamata, e reiti mai te reira. Kua ʻakamata tātou i roto i teia. Over to you, band! Ai, ko karakara mai tātou nō te band. Tērā e band mei Auckland mai. Sorry, one of the Rainbow Band ki te pure i roto i teia rā. Hawaii mai te Rainbow, mai te band, tā tātou tamaiti Kanis, mai te kāinga i Pukanea mai, i New Zealand. Kia orāna, kia manuia tātou i roto i teia rā. Oh, I will stop the stars and fall in sky for you. Stop the rain from falling if you ask me to. I do anything for you, your wish is my command. I can move a mountain when your hands is in my hand. Ooh, words cannot express how much you mean to me. There must be some other girl to make you see. If you place your heart and soul, you know you pay the price. Even given day, how can you sacrifice? Oh, you to me are everything, the sweetest song that I could sing. Oh, baby, oh, baby. To you, I guess I'm just a clown who picks you up each time you got. Oh, baby, oh, baby. You give me just a taste of love, put my hopes upon. Now you got the power, boy, to keep me holding on. So now you got the best of me. Come on and take the rest of me, oh, baby. Ooh, though you close to me, we seem so far apart. Maybe given time, we spend a night apart. If it takes my heart and soul, you know you pay the price. Every given time, we'll gladly sacrifice. Oh, you to me are everything, the sweetest song that I could sing. Oh, baby, oh, baby. To you, I guess I'm just a clown who picks you up each time you down. Oh, baby, oh, baby. You give me just a taste of love, turn my hopes upon. Now you got the power, boy, to leave me holding on. So now you got the best of me. Come on and take the rest of me, oh, baby. Ua riri te manu, i rira i te rari, mataʻi taʻi ia, una nehere. E manu o, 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 e manu nō te aue, tia i te fenua, fenua maori. Tapa o nō te here, uri au mo ama, ira tōna reo iti. Mai ki a himoa, te watau te manu, piti ai te fenua, mataʻi taʻi ia, i tōna hanahana. E manu o, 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 e manu nō te aure, tia i te fenua, fenua maori. Tapa o nō te here, uri au mo ama, Tapa ona te here, puri au noa Maria, ko na reo iti, mai te ahi moa. Fakatene-tene, a toki rawe, o kupi ko anga, i na rugi e, piru i rumaua, taku maweianga. Wakitia, te marania, taku kahaia iti e. Kua peke o te rangi ki runga i toku kainga. Oro, oro, tamariki, ki runga, ki runga i te piringa. Fakatene-tene, na toki rawe, o kupi Haŋa i naru ki e, i ru i ru maua taku moe haŋa. Ua kitia e marania taku kahaia i tie. Ua peke o te rangi i ruŋa i taku kāiŋa. Oro, oro, tamariki i ruŋa, i ruŋa i te piriŋa. E fai nei me poro a mai, wai ro koe, e te amo i a nana, ui te poro. Aro tona, ko koe te tumu, E Ariki, Ariki nui, wai ro koe, e te tono matou i te ao ra. E te tiare maori, toka kara, te rake i a tawa, tawa mutuare. Oria mai ra, te aroha e mai nei. O koe ra taku inanaro. O koe ra taku inanaro. A farogo au i to reo, to reo, te ka piki. I te iti mai tira mahiri tai atu ki te opuna. I te mihi anga mai te tiare, te takake. A Ka ropu au i tō re'o, tō re'o te ka piki. I te iti mai te rā mai, e tae atu ki te opunga. I te vihiaga mai taku tiare, e takake. O tali, o kima, o kima. I need you, my love, o kima. Te mamae nei tōku ngaka ki a koe. I te vihiaga mai taku tiare, e takake. O tali, o kima, o kima. I need you, my love, o kima. Te mamae nei tōku ngaka ki a koe. I te vihiaga mai taku tiare, e takake. Vahiti mai ra, e apa e, e iri ai o ta waru e. Vahiti mai ra, e apa e, e iri ai o ta waru e. Para i taku ere, ere pa nei au e, are moa, ara i. E here tō e mama, e fa'ari. Hino, hino roa, tōku nei. Seven. Para rai tau here, here pa nei au e, are moa, ara i. E here tō e mama, e fa'ari. Hino, hino roa, tōku e. Hino, hino roa, tōku e. Tautira, tautira. Ano, ano, e te kuna, kuna. E hau mo e, mo e, te rupe, rupe. Tō ai, ai, ono ura. Mai tō e, tō e. Ki te vai tautira. Tautira, tautira. Ano, ano, e te kuna, kuna. E hau mo e, mo e, e te rupe. Tō ai, ai, ono ura. Mai tō e, tō e. Ki te vai tautira. Ariki Vaʻine, oti koe nō. A toro mai to rima, ia mau atu au e, e aku mama. A toro mai to rima, ia mau atu au e, e aku mama. Ariki Vaʻine, oti koe nō. Ariki Vaʻine, oti koe nō. Ai roa atu ki te ope mā. Wareka tapuae, wareka tapuae. Are, are ngā tapuae. A, ko mai te tō ina maro. Ai roa atu ki te ope mā. Wareka tapuae, wareka tapuae. Ia riri au tei ka pete, familia o te hetere. Kai mai a turu i maru aru ai te tao tera. Ia riri au tei ka pete, familia ki o te hetere. Kai mai a turu i maru aru ai te tao tera. E uara taki ai ki a piripiri te marae o Rokomatare. I reira tō rātou āpiaga te evangeria. E uara taki ai ki a piripiri te marae o Rokomatare. I reira tō rātou āpiaga te evangeria. Tia ni viri au tei ka vete evangeria i o te hetere. Ai mai a turu i maru aru ai te tao tera. E uara taki ai ki a piripiri te marae o Rokomatare. I reira tō rātou āpiaga te evangeria. Ie, tarira, ta, tarira, tarira, ta, tarira. Hōniki atu au ki a koe hine, tarira, taua. Tarira, ta, tarira, tarira, ta, tarira. Hōniki atu au ki a koe hine, tarira, taua. E, he makuta puta au ki a. E, he makuta puta au ki a. Au ki a te i te kainga, tapu mea nani, o mohi tāua i te ia mo. Tarira, ta, tarira, tarira, ta, tarira. Hōniki atu au ki a koe hine, tarira, taua. E, he makuta puta au ki a. E, he makuta puta au ki a. Au ki a te i te kainga, tapu mea nani, o mohi tāua i te ia mo. Tarira, ta, tarira, tarira, ta, tarira. Hōniki atu au ki a koe hine, tarira, taua. Pōkarakara mai tātou nō te band, nō mai te pakipaki. Tē ʻakamata nei rā tātou i roto i tēia ʻatiʻanga nei. Pati atu ki a kōtou te au aronga tei ʻakanoʻoʻia ki runga i tēia ngā kaingākai, kia neke mai ki runga i tō kōtou ngāʻi, e tumu tētaʻi i pērā ai. Mea mua, kia orāna ki a tātou kātoatoa i te aroʻa rānuinui, i te aroʻa maʻata, i te aroʻa atupaka o tō tātou Metua Atua. Tāvini o te Atua i rotopū i a tātou, Pastor Vini, ē pērā te tokorua, kia orāna i te aroʻa rānuinui. Te tiaki i rotopū i a tātou, ē pērā te tama tūtū ʻevangeria, Vaʻine Metua Ngaro ē tōʻou tokorua, kia orāna i te aroʻa rānuinui o tō tātou Metua Atua. Māmā ʻOrometua tei tōpiriʻia mai, kia orāna i te aroʻa rānuinui o te Atua. Tae rava atu, Māmā Patron o te ʻiti tangata Kūki ʻAirani, Aunty Rachel, ē te tokorua, noʻo mai rā i roto i te car park. Kia orāna ki a koe, Aunty, i roto i te aroʻa rānuinui o tō tātou Metua Atua. Kia orāna katoa ki te māʻine ʻakatere ʻau o te ʻōire Mokoero. Mē karo rā tātou i roto i tēia rā, e kara bright and the clever people. Kia orāna ki a koe i te aroʻa rānuinui o tō tātou Metua Atua. I rotopū katoa i a tātou, Pāpā Tauturu ʻOrometua o Campbelltown, ē te māmā, kia orāna ki a kōrua i roto i te aroʻa rānuinui o te Atua. Te au taeake kātoatoa tei tōpiriʻia, tei patiʻia kia tae mai ki tō tātou ʻakakoroʻanga, kia orāna i te aroʻa rānuinui o tō tātou Metua Atua. I tēia ʻatiʻanga nei ka pati au ki a tātou kia tū mai tātou ki runga nō te welcome mai ʻanga i te birthday girl, tē ka aratakiʻia mai e tāna ʻānau, ē pērā tāna ʻare mokopuna, i roto i tēia aʻiaʻi nei. Ka solo ʻia mai ki roto tā tātou birthday girl e tāna tamāʻine, the one and only, koia ʻoki ko Beauty Cameron. Ei, pōkarakara mai tātou. Aroʻa i a kōtou ma te ari e tēia kai. Pōkarakara mai tātou kātoatoa, pōkarakara mai! Nohonga, nohonga, ki tō tamaine. Kua mahi ki te nimoʻaga te ʻāʻau. I te neʻo haka sagasaga i tōʻu hinengaro ē. Agiagi ka tōʻu uso kua maʻu ki a koe. Vahine, tō tamaine. Haka tuku atu i te pāringa i a koe. Vahine, tōʻu vahine. Kua mana vānoanoa i te, i tangi noa i a koe. Vānanuanu i te mamaʻoaga i a koe. Ko au e tangitangitaki atu au ē. Eke mai, haga te masina, maga tangi maʻu ē. Mana vagege ake tōʻu vahine ki a koe ka heʻe ʻo. Vahine, tō tamaine. Haka tuku atu i te pāringa i a koe. Vahine, tōʻu vahine. Kua mana vānoanoa i te, i tangi noa i a koe. T, for the beautiful solo i roto pū ia tātou nei. Noʻo mai tātou kātoatoa ki raro. Pati e tātou pōkarakara ko mai tātou nō te birthday girl, e pērā tōna family i mua ia tātou. Teia atianga nei, I would like to call Pastor Winnie to come forward to do our opening prayer i roto i teia rā nei. Pōkarakara mai tātou nō te tāvini o te Atua. Te pati katoa nei au ia Maya, et Maya, kia ano mai nō tā tātou ʻīmene pure i roto i teia avatea. I'm honored today to be a part of this special occasion. And happy 60th birthday, Annie Cameron, Mrs. Cameron. And may God bless you and give you joy and peace today and good memories and love from your family, your church, your friends that we gathered here to celebrate your birthday. I will just read a passage from the Word of God, and I believe it's an important passage for us and for you. From the Psalms, chapter 23, the Bible tells us that the Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leadeth me beside the still waters. He restores my soul. He leadeth me in the path of righteousness for his name's sake. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. Thou prepared a table before me in the presence of my enemies. Thou anointed my head with oil, my cup runneth over. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. That's a passage that I have chosen to bring to us today and be a part of your special day, this milestone, just to remind you and remind all of us that the Lord, He is our shepherd. He is the one that leads and guides and supplies for our needs. He is the one that leads us in the path of righteousness for his name's sake. We have no righteousness in ourselves, but because of Jesus, we can become righteous through him. And the Psalms remind us that we are in a world that we have problems. So sometimes we are happy, sometimes we are not. And he reminds us that even though we go through the hardship and problems of this life, even though we go through the valley, the shadow of death, we need not to fear because he's always with us. The passage also reminds us that surely goodness and mercy will follow us in the days of our lives, and I believe that's happened to you. And at the end, the psalmist reminds us that this world is not the end. There will be a house of the Lord that we will stay there forever. Happy birthday, and may God continue to be with you as you live your life for another 60. And we'll pray for you. Father in heaven, we thank you for this time that we come together to celebrate this special day, the 60th birthday of Mrs. Cameron today, Annie. Lord, we thank you for your guidance and your leading in her life. And today we pause for a moment and reflect on the 60 years that she has lived in this life. You blessed her with many children and grandchildren. And we just come, Lord, to say thank you. And As pause at this time to say thank you, Lord, we also ask you to continue to be with her. Add more days and more years to her life and many blessings and love. And it is our prayer that as we have read from the Psalms, that you are the great shepherd. We go through the path of righteousness because of you, Lord. And when we go through the valleys, you are there with us. And goodness will follow us. But at the end of our life here, we have a hope of staying in the house of the Lord forever in heaven. Be with us today and be with her in a special way. Be with the families and friends that we gather here today to celebrate this milestone. Help us today with the rest of the program. We ask this in Jesus' name. Amen. Hello, everyone. Before I sing this song, it's a very special song to me. But before I sing this, I'd like to thank the Lord for giving our mama or auntie or whatever you call this beautiful woman here a special birthday to her. And just to let you know that all of us love you and appreciate you for all your hard work you have done, and just to thank the Lord for giving you 60 years of life, and God bless. Thank you. Ai, pōkarakara mai tātou nō mai. I really hate to bother you, but Lord, I've got a whole lot on my mind. I know that you're real busy, but I promise I won't take much of your time. Mm, but Lord, I need a little grace to help me make it through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. If you just squeeze my hand, let me feel you by my side, feel you by my side. You said you'd never ever leave me. Oh, you'd always be my God. But the storms of life sometimes won't let the sun shine through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. Yes, I need to feel that kind of love that only comes from you. As a child, I heard the preacher say that you were a sinner's friend. I remember when I came to you with a heart, a heart So black with sin. Oh, the night you turned my life around. It seemed you made me over new. The mercy that you showed me, Lord, kept me coming back to you. If you just squeeze my hand, let me feel you by my side, feel you by my side. You said you never ever leave me. Oh, you'd always be my God. But the storms of life sometimes won't let the sun shine through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. Yes, I need to feel that kind of love that only comes from you. Love comes from you. Pōkarakara mai tātou kātoatoa, nō tā tātou mokopuna tei īmene mai ki rotopū ia tātou. I teia atianga nei, we are moving on ki runga i te keke o tā tātou metua vaine. Te pati atu nei au te au are mokopuna. Ko Israela, ko Neria Nan, Victoria and Maddie. Pati ia kōtou, ana mai kōtou ki mua. Ko te tumu i riro ei nā teia au are mokopuna, nā teia māmā i ākono ia rātou, te pēpē mai anga e tae mai ki teia rā, te taui nei rāi a aunty tō rātou nappy, i tōna 60 anga mataiti. Nō reira, ka riro te tutungi anga i te kānara, nā tāna au are mokopuna e tutungi mai te reira, tīpū atu a aunty, ka pati ia tātou kātoatoa, kia tū tātou ki runga i te īmene anga happy birthday nō aunty. Tū mai tātou ki runga, tū mai te kātoatoa. Aunty, tare koe 10, pupui koe tō kānara. E ara oki tō nioanga e topa mai ki vao. Aita, a aunty kāre ōna nioanga i teia rā. Okay. On the count of one, two, three, aunty. Ei, ka tai, ka rua, ka toru. Ka pōkarakara mai tātou kātoatoa, tīpū aunty. Ka tai, ka rua, ka toru. Īmene mai tātou kātoatoa, happy birthday. Īmene mai tātou kātoatoa. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear aunty. Happy long life to you. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Noo mai rā tātou kātoatoa ki raro. E, i teia atianga nei kia mārama mai tātou. Ko teia keke, nā tāna unonga te reira i tunu mai. Te vaine a Randy, teia, teia māmā i muri nei. Nā tāna unonga, pōkarakara mai tātou, tunua mai ei te keke nō tōna māmī i roto i teia rā nei. I teia atianga, te ōronga nei au te tuātau ki te ānau a tō tātou metua vaine, kia ōronga i tā rātou pākau ōronga, nō tō rātou māmī, nō tō rātou māmā, nō tō rātou aunty, e pērā te tuanga katoa a te āngara kāpiti katoa ki te pae, a rātou kātoatoa te tuanga e ōronga ki tō tātou metua vaine. Kia orana. Greetings. First, I should introduce myself. My name is Carolyn, but my married gifted name is Hannah. My parents are Api and Helen Pita, and my grandparents are Paul and Loretta Jones. And I'm married to Anne's second-born son. And we have five kids together. Levi, Keziah, she's named after Mum. Jeremiah Thornley, Israel, and our baby, Nariah Nan. She's named after the late William Cameron. So that's who I am to Mum. And I stand here to present this key on behalf of all of her children, because I am the one who designed it on their behalf. So this heart, it symbolizes Mum's love for everyone. She's continuously doing things out of love for everyone, no matter what it is, where it is. She's there, she's always there. So that's what that heart is for. But it's also for the love that we all have for you. And then we have the four birds that represent her four children. Ewan, her eldest son, Randy, Emily, and Beauty. I chose birds because we all know when they're born, they're in the nest and they eventually spread their wings and leave and, you know, go about and have their own families. So that's what represents them. And then we have three spears. That's for her three grandsons, Levi, Jeremiah, and Israel. And five tiare māoris for each of her grandchildren, daughters, Keziah, Victoria, Madison, Nariah, and Rose. And we went with tīvaevae towards the back of the design and just some simple kukalun down here. And my husband here chose this verse for his mum. You want to read it? Psalm 16, verse 8. I have set the Lord always before me, because he is at my right hand, and I shall not be moved. So, Mum, this is for you on behalf of all your children and your in-law, me, and your grandchildren, and our dad. Just something to, you know, show our love and our appreciation for everything you do for us. And we wish you a happy 60th. It's 60 more birthdays to come, I hope. And we love you so much. We also have a special number. Our dad has written a song, a special song for our mum, and her namesake, Keziah Hope Lucia, she's going to perform this special item. Now, my daughter, she's not really a dancer. This is her second time dancing in front of a big crowd, but yeah, I know she will be all right. Come on, Keziah. E tā tātou mokopuna e teateamamao mai nei. E ko teia īmene nā tōna tokorua te reira i atu, nō tōna akainangaro i tāna vaine, the one and only. Nō reira e teia au pāpā, mē inangaro tō kōtou i tā kōtou au vaine, atuia tētai īmene. Eiaa e tiaki kia mate te tangata, nā, ka atu mai koe i tāau īmene. Nō reira, nō te inangaro o tō te angakara i te aunty, atu roa i tētai īmene nō te birthday girl i roto i teia aiai. Pōkarakara mai tātou, nō tā tātou birthday girl. Firstly, I'd like to say happy birthday, Mum. This song is composed by Uncle, obviously, it was said, but, you know, I want to thank the Lord for Mum. She's been, you know, a mother to a lot of us brothers. So, you know, it's an honor for me to sing, you know, this song for you. So we love you, and may God bless you with many more years to come. Thank you. We hope you enjoy. Sorry if my Tahitian's a bit off, but just bear with me. Thank you. Nō ʻoe hoku ʻereiti ē, ha manaʻo toʻu ia ʻoe. ʻO vai ʻoe, ʻo toʻu aliʻi vahine. Nō ʻoe toʻu ʻereiti ē, ha manaʻo toʻu ia ʻoe. ʻO vai ʻoe, ʻo toʻu aliʻi vahine. Māuruuru toʻu ia ʻoe, nō te mau mea atoʻa nei, e mea hauhaʻe tō tātou ora. Māuruuru toʻu ia ʻoe, nō te mau mea atoʻa nei, e mea hauhaʻe tō tātou ora. E rahi mea e parau nō niʻa ia ʻoe i te mau taime iti atoʻa nei. Ananā vau i te mau taʻata noa ē. E mea te ao nei te ao e vahi mataia ē. E rahi mea e parau nō niʻa ia ʻoe i te mau taime iti atoʻa nei. Ananā vau i te mau taʻata noa ē. E rari te ao nei te ao e vahi mataia ē. E rari te ao nei te ao e vahi mataia ē. E rari te ao nei te ao e vahi mataia ē. Pōkarakara mai tātou kātoatoa. Ko tā tātou mokopuna e pērā nō te tamaiti tei īmene mai ki mua ia tātou. Teia atianga nei kua tae tātou ki te tuanga puapinga roa atu, te kai mānga i roto i teia aiai. Reira e pati atu nei au i te tama tūtū evangeria, kia ano mai nāna e rave mai i tō tātou pure mānga. Teia te akanoonooanga, teia te patianga, aru numero tātou. Nā mua tō tātou au VIP, table 1, 2, 3, 4. Nā rātou e akamata buffet i tā tātou kai mānga, mē ava atu tōou numero, tū mai koe ki runga, neke kōtou ki muri. Ka pati au tōku family, noo ua kōtou ki runga i tō kōtou ngai, nāku e ava atu ia kōtou. Tōku family Cameron, nē, mei te angakara mai, te aunty, te anau, te are mokopuna, are ina, ina rere atu. Nā tātou e tāopenga i tā tātou kai mānga i roto i teia aiai nei. Nō reira, over to you, e te tama tūtū evangeria. Let's say grace. Our most gracious, loving Father in heaven, thank you so much, Lord, for the food that we are about to partake. Dear God, we ask for your blessings upon these foods. May you also bless the hands that prepare this food, O God. May the glory come back to thee in what we eat and drink and say on these tables. Your word tells us that whether therefore ye eat or drink, whatsoever you do, do all to the glory to God, to the glory of God. We give you the glory and praises. Thank you so much, Lord. We love you in Jesus' name. Amen. Okay. Birthday girl, nāau e ʻakamata. Table 1, 2, 3, 4, tū kōtou ki runga, neke kōtou ki muri. Tū mai. E tātou, e rapurapu i te ʻoki. Teia tā tātou band i konei, tā tātou tamaiti mei Auckland mai. Nāna e tāmataora ia tātou. Nō te mea tā tātou band te Rainbow, kua ʻaere rātou ki te pure i roto i teia rā. Nō reira, teia rā, band ʻōu tā tātou nō te tāmataora ia tātou i roto i teia aiai. Nō reira, over to you, band. ʻĀroʻa ʻia atu, kua tae mai te pupu o te ʻinangaro, te kā tāmataora ia tātou i roto i teia rā. Table 1, 2, 3, 4. Tāviviki, tū ki runga. Te riri mai ra aunty mai muri. Ē, tēnā tā tātou mānga i muri. Kāre puaka, e moa ai rava teia e te moko rā. I say to you, aloha. You say to me, aloha. Have I done something wrong to you? There is something wrong, I don't know. I say to you, I like you. You say to me, over there. Au e tiaku mai te ia tukino. Ua rara mai ai a ka te tukino. Oh, mai nanga rau ara ia ui a koe. Ua rua ia na muri a koe. Noa tu to tukino. Mai nanga rau ara ia ui a koe. Eh, mai nanga rau ara ia ui a koe. Ua rua ia na muri a koe. Noa tu to tukino. Mai nanga rau ara ia ui a koe. Era mai rua. Itaria mai te mama. I say to you, aloha. You say to me, aloha. Have I done something wrong to you? There is something wrong, I don't know. You say to me, I like you. You say to me, that that's what you want. Au e tiaku mai te ia tukino. Ua rara mai ai a ka te tukino. Oh, mai nanga rau ara ia ui a koe. Ua rua ia na muri a koe. Noa tu to tukino. Mai nanga rau ara ia ui a koe. Eh, mai nanga rau ara ia ui a koe. Ua rua ia na muri a koe. Noa tu to tukino. Mai nanga rau ara ia ui a koe. Tere mare tu tātou manga, tere mare tu manga. E tātou manga manga tā. Tātou manga rai tu manga, manga ki ngā kai. Pētero, tō ai a koe Pētera. Te vai te te nei o ki te Atua. Au e Pētera, Pētera. Te roa i tōku vairua. Pētero, tō ai a koe Pētera. Te vai te te nei o ki te Atua. Au e Pētera, Pētera. Te roa i tōku vairua. Oh, Penguin, oh, Penguin, you're my lady, my lady Penguin, you're my soul, you're my treasure, my sweet soul survivor. Oh, Penguin, oh, Penguin, you're my lady, my lady Penguin, you're my soul. Oh, my treasure, my sweet soul, Savannah. Lei te roto ai a koe Petera. Te vai ta te nei au ki te Atua. Aue Petera, Petera. Te roa i tō'oku ai rua. Sasaria i, i raro tō'ona. Te ia, te mapu o te henua, e aue, tāpiri mai rā. E taku iti, tāpiri mai rā. E taku iti, tinaku seva, seva soro, soro ana. A sarasara i, tua tua. Tāpiri mai rā. E taku iti. Tāpiri mai rā. E taku iti. Te seva roimata i te hiti a te henua. Te kite mai aku, aue nā ki atu e tūtaki e, e aroa, aroa taku tui. Te seva roimata ki te hiti a te henua. Te kite mai aku. Ana mai, ia mā, ki ngā vai. Mai. One, two, three, four. Ana mai. Aroa taku tui. O te aroa. Aroa taku tui. O oe e Sheri, taku e inangaro. Tō'u manea, tō tino, i aku. Wariro te inangaro. Te toki a tāua. Tō'u manea, tō tino, i aku. Nā ringa te manu rere, rere, e kite mai a koe. Ka oki mai te manu, a te taira. Nā ringa te manu rere, rere, e kite mai a koe. Ka oki mai te manu, a te taira. Ema! Te kite nei au, i a koe Mapine. Tō matamaru, tō tino matea. Tuku mai tō rima, i a mō pītama, e hine. Te kite nei au, i a koe Mapine. Tō matamaru, tō tino matea. Tuku mai tō rima, i a mō pītama, e hine. I roto i te Atua, tō Tava ira ki a, i tatau ai papa'u ki a mai e mutu kore. Tava ina na, a ka iro te ia, o te aro. I roto pū i a tāua, o tapa te ata, i raro i a vai pū. E a tire, o tāua tū natura, tatara i a tāua tire, o tāua e ina o. Tatau ai tama, te riro ki a kure. Te riro e pava i a na ki ta kure na ka. I ta ka ki oe. I raro i a vai ki ui, i roto pū i a tāua, i raro i a vai ki ui. I raro e, o tāua tū natura, tatara i a tāua tū. I tāua te ina o. I te ia te, ua ngaro ke koe. Vei tai koe ki a vai, mara mai koe ki a kure. Tatau ai tama, te riro ki a kure. Te riro e pava i a na ki ta kure na ka. I ta ka ki oe. I raro i a vai ki ui, i roto pū i a tāua. I raro i a vai ki ui, i roto pū i a tāua. I raro i a vai ki ui. Kai mārie ua, kai mārie ua. How are you? Ara tātou mānga i pou te tiara. Anyway, i kara katoa tātou mānga i tere. Kai ua tātou, e ti oki ta rere, oki ta kāinga. Nō kai tari son. Nē, nō reira, kai mārie ua, aere roa atu. Kua teateamamao tā tātou pupu tamataora te inangaro i te tamataora i a tātou i roto i teia aiai. Mea mai tātou te band, mea mai. Au te akapāpā ua nei au i a kōtou. Te ako. Ata au i a kōtou ki te rainbow. Are tau toia, rava ue. Te rima takara, ko Matara ē, e tara ē, e matara ē. Tō piti haihai tau fiu aiti ē. Ua para o i te ia te oromiti. Ahe tau to ia rāvau ē. Ori matatara, ori matara ē, e tara ē, e matara ē. Okay. Opa Cameron e tō family. Tū mai ki runga. Opa Ali e tō family. Tō table. Tū mai ki runga. Aunty Johnny e tō kaingākai. Te ura ē, te ume. Pueu te miti, pueu te miti. Ana ia na ē. E tia mai ra, e tia mai ra. Aue, e o ka mai vai. Pueu te miti, pueu te miti. Ua tai ia vai. Tū mai te family, Cameron. Riva-riva hito hutino ia oe. Ia oe tau tama ere ia. Au era hoʻi oe te aroha. Oe te reraʻa manuia. Te rave rahi tohu tino ia oe. Ia oe tau tama ere ia. E tai nei te roimata nō ʻoe. Nō ʻoe te reraʻa manuia. ʻO hiro i roto i tou mafatu. Teie nei mahana hiti ē. Au era hoʻi oe te aroha. Koe te rā manuia. Tutu mai ra. Tutu mai ra. Faʻaroʻo mai ra. Faʻaroʻo mai ra. E parau a te faʻahi. Tō metua vahine. Ai mai tahi. Tō teretere ra. Nā te fenua. Tū mai, tū mai te family, Cameron. Tō noa tō ina ngaro, uiui ana, uaiti kai te erua, a ka marama ia mai ki aku. Tuku mai au, tō noa tō ina ngaro, uiui ana, uaiti kai te erua, a ka marama ia mai ki aku. O Shame. E toru ia e rua, i roto mai au e. Shame. Ka puta koto mama neke. E rua maru. Shame. Ko nukuro a e. Ko taku e manava, a ka toka manava. E toru ia e rua, i roto mai au e. E rua maru, ko nukuro a e. Ko taku e manava, a ka toka manava. Oto oto nei a, i te oto mamae o onu. Ati taku tane, aue ati kua ati taku ngaka. Oto oto nei a, i te oto mamae o onu. Ati taku tane, aue ati kua ati taku ngaka. O tari kura ki aku, o tari kura ki a koe, a taua, tau tamariki. A kono kono i atu, e mono mono tuata, a taua, o tu kore, o taua. Tahi kura ki aku, tahi kura ki a koe, a taua, a tamariki. Shame. A kono kono i atu. Shame. E mono mono tuata, a taua, o tu kore, o taua. Ori o te Atua, mai rero te moana, tau tai tava. Tape ata oe ope, i moe na te ata, ori o Atua vaire. O, ori o, ori aue. Aho i mai uta ne. Afa i mai e tau fa. Nō te moana nui e. A ho'i mai uta nei, a ho'i mai e faufa'a, ko te noa na tui e. Kai mare ua, kai mare ua. Nei te miti te fenua nei, agiagi te matangi, te matangi nō te aroha. E opuopu nei te miti te fenua nei, agiagi te matangi, te matangi nō te aroha. Rarotonga, Rarotonga, my paradise. Mania e te ruperupe. Nice to be back home to our homeland. Rarotonga, Rarotonga, my paradise. Oh, nice to be back home to our homeland. Rarotonga, Rarotonga, my paradise. Pokarakara mai nō te band, pokarakara mai nō te band. Ko koe e tāau tipunu, e tāau tipi, pokarakara koe. E ukiuki, tā koe e kai manga mai nei. E te mea tā rātou kai manga, tuku maoro te rouru. Nō te aha, nō te aha, kai mare ua, kai mare ua te family. Mapitu au ruru, a koe te uau te mau ake, e ua taputuputu, orongorō rangi a te ā, uri rapa e nua, kei roto taku rima. Mapitu au ruru, a koe te uau te mau ake, e ua taputuputu, orongorō rangi a te ā, uri rapa e nua, kei roto taku rima. Tū oro atu ra, takere kei nā mata kei nā mā, aura kai ka horo te vahine te tamariki. E a karua tō rātou mate, aue te tangi, ake koe te tūtaki tērā. Tū oro atu ra, takere kei nā mata kei nā mā, aura kai ka horo te vahine te tamariki. E a karua tō rātou mate, aue te tangi, ake koe te tūtaki tērā. Sereva. Te tuisi nā māmā, tuisi nā māpā, i ruŋa i te taua banana ē. Ope, ope te mataora, aue, e māmā, e pāpā. Nā vena vai te karoa te tangi o te peni ē. I tuisi nā māmā, aue, aue. Sisi na papa. I ruŋa i te taua banana ē. Ope ope te mata ora. I mama e papa. Nave nave te karoa te taki o te peni ē. E mai te tapiripiri mai ra. E mai te kaukauka mai ra. I ruŋa i te taua banana ē. I reira tāua e fare nei e tuki tuki. Tuki tāua hē. Ope ope te mata ora. E, ope ope te mata ora. Go. Tomo tomo vahine vahine, te vahine sumariŋa, te vahine o piniasi, vahine taure kare, e ka. Tomo tomo vahine vahine, te vahine sumariŋa, te vahine o piniasi, vahine taure kare, e ka. E tiare reire kaina, e tiare kakara puipui, o te vahine maŋaroŋaro, tiare o te moana. E, e tiare reire kaina, e tiare kakara puipui, o te vahine maŋaroŋaro, tiare o te moana. E ua huro hi atu ra, i a dona turo te vahine doŋare. E he va. Sere sere sere. E te re vahine i mei te sisi ra i ra e. Ua huro hi atu ra, i a dona turo te vahine doŋare. E he va. E te re vahine i mei te sisi ra. Amate kamate aora. Amate kamate aora. E re mai te kararu, e re mai te kararu. O tai ki te ora, o tai te marama. E re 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 ua mai te kararu. Si, e re re ua mai te kararu. Tamure tamure, hei mure mure ra. Ei, o mo te kai te band. Te akakiteia nei Aunty Rachel Teura, aere ngaro ki tāmate te mōrī. Yes. Seven. Te he tu mai vini vini e. Mai vana vana e. Tamure tamure, hei mure mure ra. Tamure tamure, hei mure. E tu mai vini vini e. Mai vana vana e. Tamure tamure, hei mure mure ra. Tamure tamure, hei mure. E hira tataraira, hira tataraira. Hira tataraira, tataraira, tataraira. Hira tataraira, hira tataraira. Hira tataraira, ta, hira tataraira. Ai, pōkarakara mai, pōkarakara mai tātou nō te band. Te akakiteia nei Aunty Rachel Teura, aere ngaro ki tāmate te mōrī. Pera sorry Aunty, nō koe te pai ako. Reira kai mārie ua, kāre e roa atu kua akamata tā tātou urauraanga i roto i teia aoatea. Ka akamata te reira nā te family Cameron. Ko te mai te patianga nā rātou e akamata i tā tātou urauraanga i roto i teia nei. E kua kī tō kōpū, ka pua koe taimanga, taru te tō pēki, roto i te mōtokā, tōku tūranga ki te kāinga. Nō te ā, kai mārie ua, kai mārie ua te family. Ware ai te kai o koutou, te au māmā. Teia rā muni te. Roti koe nōku e. Roti karama e, e iri taki ana, a hope te mataura. Te mane tōku manako, e te are karama, tari mare kataua. Ei, e kua takai māmā. Ē, nā tātou T-shirt i konei. E o keke i konei. Help yourself. Ē, nā tātou T-shirt i konei. E kōtou te kai, māmā. Make your way over there at the front. Ka pui tau. Kai marua. He ta'i ro'i matano'u, he ta'i ro'i matano'u, te mara'i a koe. He ta'i manako, he ta'i moemoe'a, piri aka 'oe, ta'ua. He ta'i ro'i matano'u, he ta'i ro'i matano'u, te mara'i a koe. He ta'i manako, he ta'i moemoe'a, piri aka 'oe, ta'ua. Me'e ngaro koe, i mara'i a koe, he taku tari o i mara'i. Aromaroa, Vinagaroa, Iakosewa. Ia koe te tau a ko mimi. Ua fahere koe ki ei. Makura koe te fai atu. Te fai atu e. Ko taku aroa tau pono. E nara e hine, uri mai ra ki a au e tane. E tukana atu e ipo. Ko tira e hine, ua tana keke me tinana. Aue, i te aroa, e ipo. Serawa. Ko tira e hine, ua tana keke me tinana. Aue, i te aroa, e ipo. I te aroa, e ipo. Ei, pōkarakara mai tātou nō te band, pōkarakara mai nō te band. Pati nei te band, kia ora, mā kati tō ngai. Kua rava ua tēnā, kōmu tangata nā kōrua. E, teia taime nei te pati nei au. Aere mai e ko Aunty Mimi. Ā, kā, te pati nei au ia Aunty Mimi kia ano mai ki mua nei. Nā'au e 'akamata i tā tātou rua rara i roto i teia nei. Ano mai. Ai, pōkarakara mai tātou nō Aunty Mimi. Nō Māmā Mimi. Kia orana, thank you e Pepe, te MC, nō te ōronga mai te tikanga kia ara rātou i roto i teia atianga. But first of all, I'm going to ask my four children. Uite, kōtou, kōtou, come over here and stand beside me, please. Beside your mom here. E, mea mua rāi, first of all, I just want to say thank you, Lord, nō teia rā mānea tāna i ōronga mai. Beautiful day that he has given to each one of us. Kia aere mai tātou, kia 'akaepaepa, to celebrate the birthday of our sister, Teupoko, i roto i teia rā. E pera katoa, te au tāvini o te Atua, e tō kōtou katoatoa, i teia tuātau nei, e te au tāvini o te Atua, te au invited guest, e te Atua, our pastor, Mama pastor, and also our cameraman here, our brother here and our sister. Thank you so much. And all, e te Metua Pastor Tekao, e te au tāvini o te Atua, tei ava te Atua ia kōtou e rave i tāna ngāanga, kia orāna kōtou kātoatoa i te aroa rānuinui o te Atua. I roto i teia atianga, it is a great privilege for me, myself, a single lady, to stand here and share something about our sister. E mou rāi, te akameitaki nei au i te Atua, ko ia i ōronga mai i teia sister ei vaine nā teia brother i konei. Nō te mea, kāre atu e vaine marū mei teia. Noātu ē, if you get angry of her or trying to ignore her or do something, say nasty words about her, kāre, she doesn't bother, she doesn't care. That's how she is. And also for how many years now, while my late husband was still alive, she is the one that always look after all our children, to be honest. All our children until they found a partner, partners. This is the truth. Te akakite atu nei nō te sister ia. So she is the one that always accommodate our children at their home. She can feed, she can do anything for them just to please them. And also, i roto i tāku ānau, we have four children. The first one is Miriama, Mia. And the second one is Aitua, Taimi. And the third one is Jamie. And our last born is Christelle. And all our grandchildren. So, out of all of them, this one, Taimi, Aitua, he's been with them for a couple of years. More than that, more than that. And when we were, like, in our home, in our own home, akaranga, my husband always say, "Ring, ring our son, me kua kai mānga, if he's eating." Me ring atu koe, ka karanga ua mai rāi ē, "Mom, I finished. Auntie cook me rice." You know how the Penrhyn people, they always love rice, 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 every single meal. So this is our sister Teupoko. Our sister Teupoko, she's a loving woman. She has a big heart. And when you look at her, ka karanga koe ē, all our children are her children. So today we are so grateful to thank God for giving you 60 years of life. And I'm so happy he think of celebrating the birthday of his wife. Rekareka, I never thought he's gonna be like that. I'm the only one that always against this one. Out of all my sisters, they always humble themselves of him. But I thank God for giving him this woman. And today, we just want to say happy birthday and a happy long life to you, our sister, my children's mom, my children's grandchildren's mama. So you can see she's so beautiful, isn't it? Beautiful inside out. When our granddaughter was singing this song i mua ake, I need dry minute. Special love. You know, we all know how God is amazing. You know, he never refuse, he never ignore each, every one of us. He loves each one of us, i roto i te nia. Even though we have sinned against him, but he always have that love for us. So thank you. From my late husband. Your children been prepare, not too much, a little token just to show their appreciation of love to you, our sister, my sister-in-law. And from my late husband, from me, to your children and our grandchildren. And I thank God that our daughter, and my son-in-law, Aaron, and my daughter-in-law, Tisha, and my daughter-in-law, Nora. They are the love of my life. Because, see, I'm single. My husband is my children and my grandchildren. So tonight, I told you my name, wait, prepare the song. You're gonna sing a song for auntie, for mom. So, nā kō mai. E tā, akaaō teia ei ōake atu kiā koe, e Sister Teupoko. Nā te Atua e tauturu mai iā koe, nā te Atua e akaroa mai i tōou puke rā, i te tautāanga i tōou tokorua, tā tātou ānau, e te are mokopuna, e tae ua atu ki tō tātou ikumai tō tātou kora. So may God bless us all. Song. Thank you, single mom. You know, my man, you know, has done a lot for us, you know. We can say it in words, we can try and show it in actions, but we can't repay how much love you have shown to us. And I told Mom we're gonna sing "Oh Mom, I Love You." You know, what a beautiful song that we can sing for our parents, for our mothers, and especially for you on this. You know, you look very beautiful in this purple, and, you know, thank you for everything you've done for us. Thank you for everything you've done. And may God give you many more blessings to come. Oh, Mom, I love you, yes, I do. Please wait for me, Mom. I'll be home very soon to hold you in my arms once more. To hear your voice and to see your smile. God, God, please do keep my mom. Oh, Mom, I love you, yes, I do. Please wait for me, Mom. I'll be home very soon to hold you in my arms once more. To hear your voice and to see your smile. God, please do keep my mom. Oh, Mom, I love you, yes, I do. Please wait for me, Mom. I'll be home very soon to hold you in my arms once more. To hear your voice and to see your smile. God, please do keep my mom. Oh, God, please do keep my mom. Please do keep my mom. We love you, Mom. Thank you. God bless you. Āe, pōkarakara mai tātou nō te family o Mimi, te single mama, i roto i tōna manako i mua iā tātou. I te ngutuare rā, pākau kē ua. Nō te aa, nō te aa. Teia atianga nei te akatuera nei au i te tuātau ki tetai ua atu tei inangaro i te araara mai nō tō tātou birthday girl i roto i teia avatea nei. Aere mai. Pēnei me oti a Aunty Ake, kua ready mai tā tātou inangaro, kua akamata tā tātou show i roto i teia pō nei. Pōkarakara mai tātou nō Aunty Ake. Kia orana tātou kātoatoa i te aroa rānuinui o te Atua. Te au tāvini o te Atua tei akaperepereia e kōtou. Tā kōtou au Ekalesia, kia orana. To all the ministers, your wife and all your congregation, all the members in your church. Praise the Lord. This is the day that the Lord has made. Te rā teia tei ākonoia e Iehova, kia rekareka tātou e kia perepere kāvana. E, tū mai au, araara ua atu nō runga i teia sister. Koia a Anne, mei tā Mimi rāi i akakite ara i nakonei ake. E, āre oki te ai e celebrate i a tōna mataiti ara mai ei 2025. Because ko tai mātou taime i te āpii, we are the class of 1964. Tō mātou tuātau. Tamau ia rua rā rā ka rei ko, tarevakē te rētitaanga ia tōna rā ānauanga ki roto i te puka rētita i Atiu. Nō reira aia i topa mai ei ki teia mataiti 2025. Ko mātou, the class of 1964, ākara nei au i konei, ko ōku, ko te Tauturu Orometua ko Puatiare, ko Mrs Rima Taylor, ko mātou, i tō mātou tuātau i Atiu, tō mātou pupu. E, te vai atura tetai ā mātou, tēnā Arapo, and ko Tereva Pita Vainerere, e, e nua tō mātou aka mātou. Nō te mea i te reira tuātau iā mātou i Atiu, ko mātou te pupu i akamataia ai te kindergarten i Atiu, i roto i te are Āpii Sāpati. E, neke atu mātou i reira ki tā tātou āpii e noo nei i te rā i Enuamanu. E, ko tetai pupu upoko makitu teia i te āpii, e, i tō mātou tuātau. I tō mātou tuātau i te āpii, e akairo tetai i reo ki te tanga tōna vāvia i motu ana, teia vāvia. E, kua kite kōtou i te ngāi e tū mai ra te ōtēra o te Taparere Lodge i teia rā. Ko tērā ngāi nā, me tae ana ki te ora lunch break i Atiu, aere mātou ki runga i tērā ngāi, pāteretere mai runga mai i tērā ngāi ki raro, ki raro. E, teitei oki tērā ngāi. Tōna vāvia rā nā, motu i te pia ngā punu. Kua akamata takere te ora āpii, teia mātou i raro i tērā ngāi. Pāteretere nei, nō reira tōna vāvia i motu ai, tai mei ia mātou. Te au peu nēneva katoatoa i tēia pupu. E, aere mātou i tērā nongo, oki mai mātou, pāpā ia mātou e Mister Tangata, tātou ia Tatuava. E, nō te mea, nō reira oki tātou i ano ai i te āpii, āpii ia tātou kia riro mai tātou ei au metua meitaki i tēia rā. E, tūkē rā i tā mātou ano āpii, tērā rā te āpii, tērā rā mātou e mapu mai i roto i tā mātou parao te ānani, te kake ānani, te kouto, te atu, te atu. Oki mai mātou ki te āpii, pāpā ia mātou e Tatuava. E, tērā tuātau, but mataora rā. Tēia tuātau nā, ari tae ake te mataiti ki te ānau pōtiki nā, ānau pōtiki tamariki i tēia tuātau. I tō tātou tuātau, ka mātakutaku oki tātou i te ano oro ki kō i tērā ngāi. Tāmou o tātou ē, me ano tātou ki vao ki tai i te teata, i tai i te ura paa i Atiu, me oki koe ki te kāinga, opipiri koe i tō wā mataku, papa takere oki te purūmu kīkau, e te kiri piripou, te pāpā iā koe me oki ki roto i te are. E, kāre, ka karanga ua i tērā tuātau, meitaki tō tātou oraanga. Pāpā ia tātou, e tumu tei pāpā ia ai. So, me te araara rā iā Mimi, araara ake rāi i tēia metua vaine meitaki. E, kāre ko tā rātou ānau ua, e tākuputunga rāi i tētai taime. Nō te mea, ko tō rātou kāinga nooanga tēia, i konei i tēia sister, iā Anne Teupoko, rāua ko te brother Ken. I te open i tō rāua rima, tō rāua ngākau, i te angai i tā mātou ānau, aere ka angai i te pō. E, ko ia nā, nō te mea kua kite tōku mata. Tunu aia i te mānga, angai aia i te au tamariki. And she'll be the last one. Whatever left on the table, me kāre rāi, kaputī ua ia. Araara tika tēia. Angai aia i te au tamariki kātoatoa ka tae ki tōna ngutuare. Tōpenga ki a ia. Pērā katoa i tōna tokorua. Nā ua nā te Atua e akakīkī mai, e akamanuia mai i tō oraanga. I tēia tuātau nā, kua metua tātou, taki mokopuna tātou i tēia tuātau. Tā te Atua akameitakianga tēia iā koe e tōou tokorua. E, te kāro nei au ki o te ava e pōtiki. Akaroa tika e tōku tēia pōtiki te ava e tamaiti a iwi. E tā kōrua are mokopuna, tā tātou are mokopuna. E, kia akameitaki mai te Atua iā koe. E, whoever did the decoration, thank you to Carolyn and koe? And your sister. Thank you for putting up the royal colour here, Taturoa colour. Thank you so much. Ko te tumu, tōna māmā rūau, ko ia Māmā Ngā, vaine Tengatangi tēia. I angai ia tēia māmā ki Taturoa. Kite kōtou tērā tangata e tū nei tērā, tērā ngāi a te ue kara. Te ngāi tēia o tēia metua vaine. Tēia rā tāna ngāi anei Taturoa, e ngāi rave angaanga nāna. E, tēia māmā ia, Māmā Ngā, i angai ia tēia metua, tēia tupuna vaine, ki Taturoa. Thank you nō te apai mai i te kara o Taturoa nā roto i tēia rā. Te Atua te aroa nō tātou kātoatoa, kia orāna e kia manuia. Kia orāna tātou kātoatoa e te kōpū tangata. Annie, happy 60th birthday. Family and friends, akakoromaki mai tātou i tēia rā. Te maataanga i tā mātou ānau, kua aere ki te pure, kua aere ki te angaanga. Nō reira akakoromaki mai, whatever we have today, we will try our best to organise and entertain you today from Inangaro Paradise. Happy 60th birthday, tērā ua ko tātou, kāre i tae ake ki tērā mataiti. Come on, we all have to pray that we make it to 60th birthday. Happy 60th birthday again from, ladies and gentlemen, Inangaro Paradise Dance Troupe. like to dedicate this beautiful song. Nō te mea Annie, e ariki vaine rā koe. So, tēnā tā tātou īmene. If you know the song, sing along with us. Āriu mai. Tonight. Everyone, you know, they think here tonight. Keep moving, keep moving. E tio e vaine, e tio e tane. E tio e vaine. Ladies and gentlemen, we're going around the world now. Get your partners and take your time. Hey, hurry up, hurry up, hurry up. Sit down, sit down, you're rocking the boat. Sit down, sit down, you're rocking the boat. Sit down, you're rocking the boat. Sit down. Okay, ladies and gentlemen, I think you've been watching us for 3 hours, 45 minutes. I was timing. Surely you have learned something. If you haven't, you're not from Cook Islands. Okay, we call this around the world. My MC is not like, what's his name? Where is he? Ganesh. Ganesh. Hey. Okay, we're gonna start from my right hand side. That means we start from Teenui and finish up with Areora, okay? Okay, can you grab your partner and you too, bro? Come on, come on. Come in the middle. Okay, introduce yourself. Say kia orana. Mālō, talofa. Okay, ladies and gentlemen, okay, Thomas, let's go. Everybody give us one take here tonight. Are you going to follow WNBA? Joy, you will tell you how to go around the world. Okay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, yeah, right, ladies and gentlemen. Okay, we'll change. All right, I'll go from that side. Pepe Papana, yeah. And next one. Come in the middle, come in the middle. Okay, introduce yourself, say kia orana. Talofa. Talofa. Okay, come on. Three, four. Let's step on the round the floor. How about I get up? How about I get down? Aya, aya, aya. Aya, aya. One, two, three, four. Let's step on the round the floor. How about I get up? How about I get down? Aya, aya, aya. Whoa! Okay, to akarakara mai tātou, mau fiu ana, era mau kuni te. Okay, I go on my left hand side only. Ami kamwe. Hey, come on. Okay, we got a dancer from Otara Market. Ganesh. Okay, introduce yourself to your cousin. Okay, Thomas, let's go. Let's go. Yeah. Okay, we get the last number for tonight is this guy here. He was a dancer. He was a dancer with Te Maori and a few dances around the Hawaii. Pira, I think. Dana Tamaine is, oh, right here. You the one jumping up and down, up and down. Okay. I think it's related to your family. That's our family too. Okay. No, I'll be Pira. So introduce yourself to the camera, never mind. That's a camera, so that's your niece. Okay. Let's go. Oh my God. Okay, now we come to the special number tonight, which is the sister here. You get your partner too. Junior, that's your nephew gonna come and get you for. Before he dance, he's gonna give you $100. Oi. Where's the money? Okay, so introduce yourself to Auntie. Left and right. Left and right. 60th birthday lady. We have a short photo, the drummers stay, all the drummers of IP. Ladies and gentlemen, we hope that you all enjoyed the show today. We'd like to leave you all, enjoy your time, and Inangaro Paradise would like to say happy birthday again, Princess L, Queen Anne, kia orana e kia manuia. Pokarakara mai tatou no te Inangaro Paradise. Pokarakara mai. No reira me te inangaro nei kotou i te puka ia ratou, e rima rai mea tara. Ko te puka e ta tatou inangaro, ina yang ko mara. Ae, ae, tena, tena, mea mai, mea mai. Teia tuanga nei, te continue nei ta tatou program. I runga i ta tatou program, tetai ua atu te inangaro i te araara ki mua ia tatou. Te pati nei au kia Aunty Johnny. Ano mai. Ia tatou e araara nei tatou i roto i teia ra, te pati nei au i te band, kia ano kotou kaimanga i teia taime te kai. No te mea me oti kotou i te kaimanga, ka akaatea ia ta tatou manga ki vao, e reira te pati nei au ia kotou, tu ki runga, neke ki muri, kapu i taau, taru ki roto i te bag, te oki atura koe ki te kainga. Ae, pati au ia kotou te family, e teia au family Cameron. Me na au teia au tamariki i konei, se pia te vaa ki te tape. Ne? E Papa Cam, ano mai koe i taau are mokopuna, e Papa Cam. Pokarakara mai tatou no Aunty Johnny, te ka araara mai ki mua ia tatou. E kia orana ko tatou. E tu ua mai au no te, kare e rauka i te noo ua ki raro, te akaoki i te akameitakianga ki te Atua no te taeanga te birthday o to matou sister-in-law, the best sister-in-law, yeah, for both of them are very, very good. This one is one of the 1000%. The reason being, i to raua taime i noo ei ki Rarotonga, when they were in Raro the first time. E oti, we never see any difference on her. Me e manga mea tona, kare roa aia e akaari mai ana kia matou, matou siblings. So I'd like to thank you, our sister, for being so patient to our brother here. Brother, you listen. To our brother here, no tona tu i tera taime vai. E te akakoromaki, te inangaro, e oti, te inangaro ia matou. It's way beyond, we can't measure how beautiful our sister Te Upoko o te Marama is. Teia ingoa kua tapa ia e Mami, ne, ia. Teia tona ingoa, ko Te Upoko o te Marama. No reira e congratulations, our sister. May God richly bless you in your walk with God and also reaching this milestone in your life, and continue to be yourself and continue to love our brother and loving us too and all our children. So whatever we have is just from me, my husband, and my three boys, which is Kelly, Lanta in Raro, and also Vani in Brisbane, and our daughter. So, ariki mai teia manga ua, but we know your heart is bigger than money. So we love you, sis, and thank you very much for loving us. Thank you. Ae, teia te mene te pati nei au ia Omili. Omili e to family, ano mai. Me oti mai ratou, teateamamao mai, Kathy. Me oti mai koe Kathy, ko koe tetai po. O te taeti o teia unonga. Api, Api Pita. Ko ia i muri ake i a Kathy, me oti mai a Kathy i roto i teia aiai nei. Aere mai. Pati nei au i a Kathy, aere mai Kathy. After Kathy, Omili. Me mārie kōtou tau i a kōtou programu. Te kata tātou programu i te araara vāua. Kāre tātā. Kia orana tātou i teia rā mānea sumaringa. This is the day that the Lord have been blessed for us to be here. Kia akameitaki ia tātou kātoatoa, tei invite ia. You know, we should be thankful nō te mea kua manako a Annie, dear sister, i te invite. We are, ākara nei au, we are the special ones to witness your 60th birthday, sister. I want us to take us way back. Karanga tātou ē 90s, early 90s, e late 80s, early 90s, whatever. Tō tātou tupuanga mai, tātou kātoatoa. We all know the family Cameron. Koia tikāi rātou te nuianga ia. And Annie, e Ken, we came a long way. Karanga au ē, tō mātou pirianga, kāre i te pirianga nō te apii, because e mataiti kē rāi tōna, e mataiti kē rāi tōku. Tō mātou pirianga rā, i roto i te angaanga imene. Nō te mea ko tōku tokorua, nāku i apii i te imene, i riro mai ei a ia e tangata imene rongonui i roto i te Kuki Airani. So, that's our connection between Sister Annie, the brother Ken, and also the Cameron sisters. They know us very well because honestly, me and this brother here, we don't get on good terms. Sometimes we argue, but from one ear to the other ear, what you do, your manatā. Came in 1999. Kāre au i manako ana ē, ka pati mai teia sister iāku as a witness i tō rāua rā akaipoipoanga. Because they got married in 1999, and Lakemba was teia, karanga tātou ē, that's where the Camerons is all scattered around. When they came from Rarotonga, they all scattered around in Lakemba. So, nō reira au i tū mai ei. Ākara nei rā oki au, kāre i konei tōna best man a Danny Tetupu ē. But I'm here for us i te rā i akaipoipo ei teia ngā tangata, teia kōpū tangata nō tātou. And mei tei vaa araara i tuatua aere i nā mua, i a Sister Kimi, I mean, i a Mei, and also i a Sister Ake. Yes, exactly. Annie was one of the humblest wife, mother, grandmother that I have came across. I tōna kauraro e te tū marū ki te kōpū tangata, e pērā katoa ki tōna tokorua i a Ken. So Annie, today is your day, 60th birthday, but every day is your day. Why? Because God gave us every day to breathe. So that's the best gift we have from God. 60 years is just a number. But your heart, your faith, it all came from above. We all know that. So from me, tōku tokorua, kite koe, a Junior, tā māua ānau, e pērā katoa te oki mai nei a John Simpson, toou cousin. Teia tōna tokorua e tāna tamaine i konei, kua tae mai rāua ei mata nō toou rā i teia rā. Ko mātou teia to wish you all the best. Happy 60th birthday. And e imene tāku ka imene au. E rua rāi oku miniti i oronga ia mai kia imene au i te imene. So, ka oake rā oki au te mic ki a John Kapiru, nāna e imene mai. E ka pati katoa au i te sister i a Annie kia tū mai, e tōna tokorua akaieie numero taʻi i a Ken, kia tū mai a ia ki runga. Oh, okay. So, te pati nei au i teia ngā tokorua, please. Teia rā, it's your wife. Tomorrow, it's your wife. So, over to you, e Junior Tokyo. Thank you. E kia orana, e kia manuia tātou kātoatoa i teia aiai. Kia orana, everybody. Before I sing this song, I wanna sing this song on behalf of all the kids that Annie has looked after. Nō te mea, te karanga nei te imene, tei roto i te reo Tahiti. Thank you very much to the ngā metua. God bless. Happy birthday, sister. Beautiful. Here we go. Nō te here nei au, nō te here nei au, i tae mai au ki te ao nei. A mau i tōʻu tino, te ie tōʻu mata, tōʻu nei rima, te ie au. Nō te here nei au, nō te here nei au, i tae mai au ki te ao nei. A mau i tōʻu tino, te ie tōʻu mata, tōʻu nei rima, te ie au. Back it up. Hey! Māuruuru rahi i tōʻu Metua, i tōʻu Motuhā, Motuhā e. Māuruuru rahi i a ʻoutou faʻaroa, nō te Thank you, Annie. Meitaki. Te karanga nei te Koheleta: E tēnā ana, e ʻakamanako i tei ʻanga iā koe i tō ʻōuʻanga rā, kāre ʻoki i taea ki te au rā, e te au tuātau e karanga ai koe, kāre ōku e mataoraʻanga. I teia rā, te kite nei mātou ē, kua mataora koe i roto i teia rā, te ʻakaepaepaʻanga i tōʻou 60. Kia orana e te ʻiti tangata ʻakaieie o te Atua. Te au tāvini tūkētūkē i rotopū iā tātou, e tā kōtou au ʻEkālesia e tāvini nei kōtou, te ʻEkālesia ora a tō tātou Atua ko Iesu Mesia. Kia ʻakameitaki ʻia te Atua nō kōtou kātoatoa, tō kōtou ʻakaperepere e tā kōtou au ʻākonoʻanga. Te Atua te aroʻa nō kōtou, kia māroiroi ʻua atu ngō te au tuātau tā kōtou e tāvini nei. ʻOkotaʻi rāi tātou i roto i te Atua. Te Atua te aroʻa ngō tātou kātoatoa. Special greetings to Pastor here. I met this pastor too many times, especially if there's occasions for our grandkids. We always come to their church because the grandkids always invite us. Papa, Nena, can you come to our church? Yes, of course we will, because it's the Church of Christ. Ko Iesu te ʻākono. So thank you, Papa here, and the missus, and all us. Nō reira, kua pāreirei ʻia te aroʻa ki mua iā tātou kātoatoa. I teia nei te tū ʻua mai nei ʻo ngōku, e mea ka ʻakataukore ia e ʻoki au ē, kua toro tōku aka ki roto i te ʻuānga. Ngā ʻai? Ngā tā māua tamāʻine i ʻakatoro i te aka, i ʻakaieie i roto i teia rā. Te mea mua, te ʻapai mai nei au i te aroʻa o tōku ngā metua i konei ana ai, tōku metua ʻōngai, my mother-in-law and father-in-law, iā Māmā Māreta e Paul Jones, e tōku tokorua, tā māua ʻānau, e te ʻānau mokopuna kātoatoa, te ʻōronga atu nei au te aroʻa, te ʻakameitaki kiā tātou kātoatoa. E te au leaders e te ʻiti tangata Cook Island, te patron i konei ana ai, kia orana tātou kātoatoa. Ka ʻaere ʻua atu au rāi ki runga i tō māua piriʻanga. ʻĀ karanga au tētaʻi mea tuai nei teia nōku. Ka ʻakapēʻea atu ʻoki, i roto i te Atua ʻokotaʻi rāi tātou. I te ʻakamataʻanga, te ʻakameameaʻanga tāku tamāʻine rāua ko tāna tamaiti, ka taki au iā tātou ki mua. ʻInā, kāre i te mea ē ka marino ʻua te au tuātau e ʻaere tātou, kāre. ʻAkamata mai ngā runga mānga ngarungaru rāi. Kia tae rā au ki tērā tuātau. Te ʻoki mai nei taku tamāʻine, te karanga mai nei ē, kua, ngā māua kāre ʻoki te mea. Te ʻapai nei ʻaia tētaʻi tamaiti i roto iāia. Taitaiā māua. Ngō te mea, kāre ʻoki māua i kite ʻeaʻa teia e tupu nei. Kua āru rātou tēnā i te taʻu ki ano i pupu ʻaitamu teia ngō Pāpā Keni, mea ana ko tei karangaʻia te One Family in Trust. Ngare ia mai rāua, te ʻaere atuʻanga, ʻaere atu ki Rarotonga, te ʻoki mai nei, pākau kē teia. Nā, ʻa kae ʻoki rē. Te ʻaere mai nei ki te kāinga, te ʻakakite mai nei. Ui, ʻeaʻa ʻoki tēnā ai? Mānga ngarungaru rāi e māua. Ko tāʻī ʻoki te pākau ē. Ui! Mē ngā tā māua tamaiti rā ngā Renti, mē ngā ʻai atu ʻoki. Ka ʻakapēʻea atu ʻoki, kāre tātou e tivarevare. Ngō te mea, kāre ʻoki tātou e tikatika ana tō tātou oraʻanga. Mānga ngarungaru rāi, ngā te ʻānau maiʻanga rāi. I kite ia e, kua tae mai te tuaine o te papa ki runga i te ara maki i Bankstown. Kua kite, no ratou te tutu i runga i ta matou mataiapo tamaroa. Kua karo. Kua marino. Kua mataora te au mea katoatoa i roto i te reira tuatau. E muri mai, aru mai te rua, aru mai te toru, aru mai te a, aru mai te, ai, it's a blessing. Kua uanga ia e pakau e no te aka ia, ia te utuutu anau a maua. Kua rakei ia to maua ngutuare e te au puera tiare ou e tuputupu mai nei. E, kua akarakei ia maua, kua akaieie ia to maua ngutuare i te rakei a teia pupu tamariki anau mokopuna. Kare atu, kua mataora. Ko to maua connection anga e Papa Ken, mataora matou i teia taime. Kare ngurua koa ka kite atu, we are like one. My son Randy called me dad. So as my daughter called him mum and dad. How special is that? E, i roto i teia atianga, te mataora nei. No reira, te rekareka nei au, kua tu mai au i roto i teia atianga nei. E, kua riro teia ra, te akararangianga, te akamaaraanga i te 60 o te tuaine nei i mua nei, ka karanga au e tuaine teia. Kua aka ia ia. Manako nei au e no mua atu aia iaku. Kare, e tai, e rua oku mataiti i mua ake iaia. Ai, tano rai maua e nga grandparents ou, kare e mea taito, mea ou, i roto i teia tuatau. No reira, kia akameitaki mai te Atua ia koe i toou oraanga ka aaere atu koe ki mua, kia oronga ua mai i te aroa, te maroiroi, ki roto ia koe e ta taua uanga katoatoa, kia uanga ua ia atu taua e teia au tuatau ka aere ki mua. No reira, te Atua te aroa noou i roto i teia atianga. E special thank you teia naku no te brother oku i tu mai i konei nei, ia te leader o te IP. Kare au i kite, te tarevake mai ra iaku, te tivarevare mai nei kiaku e, kare ratou e aronga akatangi. Tu mai te nene, kua aere atu ko no ki te pae. Kare, e akakoroanga rai tona e, kia tu mai au ka akakoni aia iaku. Akatako te tutu rare. Kare tau e koni ana mei te tuatau ki mua, but anyway. Te maroro nei rai te nga turi. Ari kanga i ake. Ne, no reira, kia tatou katoatoa, kua mataora to tatou ra i roto i teia ra. No reira, te Atua te aroa no tatou katoatoa, kia vai mai te aroa ki rotopu i to tatou ngakau. Amen. Thank you. Thank you. Thank you so much. Kia orana and hi everyone. My name is Rieta and I am one of Auntie Anne's amazing nieces. Some core memories I'd like to share of Auntie is of us children growing up. Auntie Anne was one of those aunties who knew how to drive and had her own car. FYI, my mum doesn't drive and till this day neither do I. But I thank God Auntie Anne was someone our mum could lean on to drop off and pick us kids from school. When Family and Trust had started and Uncle Ken was in the middle of launching his music album, me, Leash and Omley would have dance practice at her place every weekend and school holiday. Auntie would make us breakfast, lunch, dinner and ice cream, and not once did we ever go hungry. Her and Uncle always made sure us kids, us girls, were fed first before any of the boys could eat. And yes, the house was always full with Randy's closest friends and all our older brothers under one roof. She rocked the role and responsibilities that came with being a mum and auntie to all with ease, and my respect for her grew the more. After I had given birth to Rose and was still healing, Auntie Anne would come to my place and cook dishes to help support my milk supply. Something that probably would have been seen as nothing to her meant everything to me, to know how much she loved Rose and all her grandchildren. Her strength and devotion to the people she loves is admirable, and I'm so glad that we get to be on the receiving end of her love. All those who truly know Auntie would know that Auntie is someone who is slow to anger, yet is extremely hardworking. I've never once seen Auntie show that she's angry or stressed out. And I know if anyone were to ask her for a favour, she would never say no to you. She's humble and kind and always does the most for everyone. Auntie Anne's willingness to serve and have compassion on others will always remind me of the love God has for us. A love that sacrifices, a heart that gives, and a mind that withstands all trials. She complements Uncle Ken really well, and I'm so glad that our family has her in it. Auntie, thank you for the support you've shown me, for all the random calls and talks we've shared, for taking care of Wilson, and for pouring out your love on Rose. I love you wholeheartedly. Happy birthday, Auntie, and may God bless you always. To close, Rose is going to sing a song she'd like to share for Mama's birthday. I love my mama. I love my mama. I love my mama. Yes, I do. Here's a kiss and a hug for her. Thank you, Mama, for all you do. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day. I love you. Kia orana, everyone. My name is Omali, and I'm our birthday girl's feeding daughter. She doesn't refer to me as a feeding daughter. I am one of her own. So there's Yui, Randy, and then Omali, and our youngest, Beauty. So just a little background about me and how I came about. My two brothers, growing up, it was only them two. So they felt that they wanted to have a sister. So when I was born, Uncle and Auntie, they wanted me under their care with the intention of being adopted. So they asked my mum if they could have me, so my brothers would have a sister to look after. Yeah, they had asked my mum, and I think it was my dad that had said no. And his reason was that I looked too much like him. So he didn't want to give me away. And I asked Mum, and Mum said the reason was my name. So although Auntie and Uncle weren't able to adopt me, they continued to bring me up as their own from a young age. They would always take me on weekends and school holidays whenever they could. Sometimes Auntie would keep me with her overnight and drop me back to my mum early hours of the morning, right before she would go to work. Anything to spend just that much more time with me. As I continued growing, although I was no longer around much, you still have the same love and care for me even till this day. I know I call you Auntie, but when talking to Yui, Randy, Hayana, and Beauty, I always refer to you as my mum. I always know I have you, both you and Uncle, as my other set of parents. So this is how I came to be a part of Mum's family. I could go on and on about how grateful I am for you. You have done so much for me, but all I can say is thank you. Thank you for everything. I was gonna get Mum to change earlier during the lunch. Just for a little small token from me to you, just to show my love for you. A little gift to not only enhance, but also represent how beautiful you are. So please accept this small gift from me and our A. It's not only from myself, but from Mum and Dad in Raro, and also my other siblings, from Atlanta down to Puna. So we love you and happy birthday. Okay rā, ka pati atu i te band, imene mai tetai imene. Ka inangaro te birthday girl i te taui i tona kakau, ki tetai kakau ura pa nona. Ae. Mea mai, mea mai ta tatou mea te Rainbow, mea mai. Kua akangaroi te pupu o te Auckland, taru mai te Rainbow Band. Me ka inangaro kotou i te hire ia ratou, 15 tara i te ora. Takare piri te kirikiri. E moni te oki te ara. A, ngari ua ake te Rainbow. Mea mai ta tatou band. Me oti mai te birthday girl i te taui, e tai o tatou vaa araara toe. Koia oki ko Aunty Te Orokura. Me oti mai aia, oti rai te oronga araara. Kare e openga, kua oki ki vao. Oti mai Aunty Te Oro, ko te tamaiti a te birthday girl, Randy. Oti mai Randy, ko te tokorua. Kua pure to tatou pure openga, kua oki tatou ki te ngutuare. Teia rai, teia rai, te apipi nei rai, te apipi nei rai. Mataiti o teia, taua atu rai. Ne. No reira, teia ta tatou keke ko nei. Teia te manga i muri. Kapu i taau, taru tarere ua ki roto i te paeki. I te mama mai Aunty Te Oro, Randy, e pera te tokorua o te birthday girl. E mai birthday girl. Pōkarakara mai tātou nō Teupoko Cameron. I nākō nei ko Aunty, tē oti anga ia te taui, ko Teupoko Cameron. Pati atu nei au Aunty Te Orokura. Nā mai Aunty. Mea mai Te Purotu Mānea, mea mai, mea mai Aunty. Junior mai. I nō konei vai ko Aunty nō vai ko. Metua e ora nei, tiratiratū ei te tamariki. Me ngaro ake te metua, auouo aere te tamariki. Train up a child in the way he should go. When he's old, he will never depart from it. Apii i te tamaiti i te arataa e tau ia rātou kia aere. E kia pakari aia, kāre, sorry, kāre ōna e mātauranga. Kia orāna tātou kātoatoa, te au tāvini o te Atua, te kōpū tangata. Kia orāna i te aroa rānuinui o te Atua. Tē karanga nei tētai araara: Don't you regret meeting anyone in your life. Good people bring happiness, bad people bring lessons, and the best people bring precious memories. Nō reira, kua mārama tātou kātoatoa, nōna teia rā, nō te sister teia rā. I stand up to extend our sincere congratulations from my family to you, Sister Anne. There's a lot to talk about you, but it's already mentioned before. Tō mātou tuātau, irinaki au mei tei taikuia e nākō nei ē te sister ake. Ko rātou i mua ake, ko mātou i muri. But I was shocked, yeah, 60 years aia i teia mataiti. Nō reira, mānga mea rā i tētai, i roto i tētai angaanga i taikuia nō te mataiti e te rētitaanga. Above all, we give the glory and honour to our Heavenly Father for us, and it's a pleasure, and it's, what you call, it's precious memories when we go back from the island, when we start our lives together back home in Atiu. We used to play netball together. We used to play tennis all together. We used to play sport at school together. Sometimes we fight. I think we've been fighting one day, but that was in Mapumai field. But those days, we don't understand. We are brothers, we are sisters, we are friends, but now we forget all the past. We're moving on. Sister Anne, you are one of a kind. You got big heart for everyone, even my kids. You always ask, "Where's your kids? Where's the kids? How are they?" It always brings happiness to me because you're thinking back home in Ngatiarua when the kids run around on the road, Areora, and come back to Ngatiarua. But you always there. Thank you so much for that kind heart. I roto i teia rā, tē apai mai katoa nei au te aroa o te iti i te oire Areora. Tē ākarakara ake nei au i konei, kāre Areora i konei. So I stand before us, bring the regards from the village of Areora, also the village of Ngatiarua. Ngatiarua chairman has gone back to the meeting, so I'm bringing all the regards from Areora village and Ngatiarua village. So from me to you and my families, like I told you before, we will meet one day. So before I conclude my speech, and I wish you all the best. You look still young. My number, my last number, I'll dedicate to you. Au e ō kia koe Te Purotu Mānea. So I ask my grandnephew there, Wilson Henry, to come and take Auntie for a waltz. Thank you so much. I teia taime nei, te pati nei au i te tamaiti, ia Randy, kia aere mai ki mua ia tatou. Pōkarakara mai tatou no Randy Cameron. Kia ora, everybody. First of all, I just want to thank God for being so gracious to us. Sorry, can you hear me now? Yeah. Look, I just want to say, I just want to thank God for the opportunity. I want to thank Him for being gracious towards me and my family. As we are here today to gather for Mum's 60th birthday, I just want to acknowledge, you see, I'm very lucky to have my mother here today. There are some families that don't have their mum, that don't have their dad. I just want to acknowledge them because my cousins in Brisbane, they've just gone through a tough time, and I want to acknowledge them as well, and that God will comfort them during this tough time that they're going through at the moment. I also want to thank Laura and Ray for the balloons. They've just left now. I want to thank them very much. I also want to thank my brother Ganesh for traveling all the way from New Zealand to be with us today. I also want to thank all the families that have presented gifts for Mum, all my aunties. Thank you very much. Those that have spoken, my Auntie Kathy, my Uncle Junior, Dad, Dad Api, Api Peter. I also want to thank the dance group for performing for us today. It's a great honor, and I thank you guys very much. Look, I'll try to make this quick. I have a lot to share about my mum, and I would like you all to know where I'm coming from. Firstly, I would like to take this time to give all praises and glory to God for His never-ending love and mercy upon me and my beautiful family. Truly, if it wasn't for God, we all wouldn't be gathered today for this beautiful occasion in honoring my beloved mother. So I am grateful and very thankful for you all, family and friends, for taking the time out of your busy lives to share this moment with us. And those who've traveled near and far to be with us today, your presence is valuable and we thank you dearly. I have my grandparents, my wife's grandparents, that traveled all the way from Newcastle. So I just want to acknowledge them as well, and I want to thank you very much for making the time to come here and celebrate this moment with us. I want to call my wife, Hayana, if she's here. I don't know why she's sitting down. She knew she had to come up. Secondly, I would like to extend my appreciation to all God's servants here today for witnessing this special moment with us. We want you to know that we are thankful and blessed to have you all here today. We have our pastor of our church, Pastor Sitiveni, and Mama Pastor, thank you for coming today. And we also have Pastor's family as well, the videographers. I want to thank you for recording this moment, a special moment for us. We thank you for that. I want to thank Pastor Junior Metuangaro as well, and your family and your wife. Thank you for coming to witness this moment with us, as well as Pastor Tikao Porio and your family. Thank you as well. And if I've missed any ministers of the gospel, truly thank you very much for spending this time with us today. And I'm sorry, we have a minister here. Thank you and your wife for coming to spend this time with us today. There are many more of Mum's family and friends I would like to thank personally, but our time is short. However, there are specific people that I want to acknowledge especially. I want to thank my grandmother and late grandfather on Mum's side, Mum's parents. They're currently living in Amsterdam, Netherlands at the moment. Oh, sorry, my grandmother. My grandfather is deceased at the moment. He's passed away. But, you know, Mum, Mum has never seen, she hardly sees her side of the family. She's pretty much with Dad's family. So I just want to acknowledge them because they've obviously brought Mum into this world. I want to also acknowledge my late great-grandparents, Mum's grandparents, for nurturing my mother from a young age and teaching her all the skills she needs to prepare her for life's challenges. I want to also acknowledge my late grandparents on Dad's side, the late Papa John Cameron and the late Nena Vaianu Cameron, for accepting and loving Mum. I also want to thank my father, Kenneth Cameron, a special person in not just mine and my siblings' life, but also a loving husband to my mother. It was my father's wish for us to celebrate Mum's birthday today because my mother is very special to us, and most people don't really see the sacrifices she makes on a daily basis for me and my family. So it was only right for us to spoil Mum by having those who have known Mum or shared moments with Mum come along and share this moment with us. One thing I want you all to know is my parents share a special bond, unlike any other. And I truly believe it was God's will that both Mum and Dad are here today, having faced the many challenges of life. My prayer is that God will keep my beloved parents and continue to bless them as we journey through this life. Last but not least, I want to thank my beautiful wife for everything. Many don't know. Many don't know, but what you all see here today is a vision brought into reality by my wife, Hayana Cameron. She orchestrated everything. And I'm very grateful. She went over and beyond to make all this possible, from organizing the venue to sorting out outfits for my whole family, to baking all the desserts, as well as Mum's beautiful birthday cake, which she baked all on her own. So, in all honesty, I sat back and watched it all unfold with my kids. While she lays out the blueprint, I am truly grateful and blessed to have her presence in our family. For those who may not know, our second eldest daughter carries Mum's name, Keziah Hope Lucia Cameron. But Mum's toughest is my youngest son, Israel, who always has his way with Mum. It's a bit like myself when I was his age. Finally, to my beautiful mother, Andalusia. Many may not know, but Mum's name, she was named after a place in Spain called Andalusia. You deserve all the happiness and love that this world has. You continue to sacrifice your life for us all, and we are forever grateful and thankful to God for giving us the best mother we can ever have. Although I never wanted this occasion, only because in my eyes, my mother deserves more than all of this. I truly believe my mum deserves more than all of this. And nobody sees your hard work serving our communities, offering your time to care for those who are in need, and then coming home to all your grandkids and serving them all equally. God promises in the book of Proverbs, chapter 19 and 17, "He that hath pity upon the poor lendeth unto the Lord, and that which hath given will he pay him again." I know God blesses my mother in many ways because she carries a big heart for everyone. Wherever help is needed, Mum will be the first to put her hand up. Whenever me or my brother ever needed Mum, she was never far from us. She would drop everything for us all. I can go on forever about my mother, but I want you to know, most importantly, Mum, that our love for you will never cease. You are so special to us, and we thank God for blessing us with a strong, loving and caring mother. On behalf of my father, my big brother Ewan, and his girls, my two little sisters, Amelie and Beauty, my wife Hannah and our kids, thank you for everything you've done for us, and may God bless you with the abundance of life. We love you forever, Mum. Happy 60th birthday. And in conclusion, there's a saying: "The greatest gift you can give your parents is your time, attention, and care." God says in Exodus 20, verses 12, "Honor thy father and thy mother, that thy days may be long upon the land which the Lord thy God giveth thee." And just for those who have your mums today, if you have your mum today, take the time to care for your mother, because you never know. Could be your last moment with your mother. And I cherish every moment I have with my mother. She's a special being, and I love her very much. And thank you for everything. May God bless us all. Thank you. In the book of Psalms, Psalms 116, verse 12, the Bible tells us, "What shall I render unto the Lord for his benefits upon us, or towards us?" I think each one of us will have to answer for yourselves. What are you going to render unto the Lord for his goodness and his mercies upon us? First and foremost, to God be the glory for all things that he had done for us. I thank the Lord for making this person the person she is. Well, thank you for being the best wife. Thank you also for being the best mother, the best mother-in-law, the best grandmother, the best auntie, and the best of everything. Thank you for your loving hearts. Thank you for everything that you did for us. I met her 42 years ago. And in 1999, I was fortunate to marry her as my wife. I was still going to the uni in New Zealand, and I met her because I play in the band, and she told me, she admitted that it was the sound of my guitar. It was the sound of my guitar that attracted her. I had a few on that night, but obviously I end up with this one. Among us today, I would like to say thank you to all the ministers of the gospel. First, our pastor for our church, Pastor Sitiveni, and Mama Pastor, thank you so much. Thank you. Among us also, we have ministers from various denominations. We have the evangelist, our son here, my brother, Wayne Mitongaro. I have my son here, SP Tekaupurio. I have also my brother here. No one knows that I'm related to this gentleman, Marione. I'm not sure. I'm not really sure whether he knows how we are related. But, ladies and gentlemen, this man here, I booked this group, and he said, "For you, my brother, it's only 700 dollars. I'm not gonna charge you more." Brother, thank you so much. Among us also, I have my families. My sisters, my brothers, our children, and our grandchildren, thank you so much from the bottom of my heart. I'm not gonna mention names, but thank you so much. Poppy and Nan from Newcastle, thank you so much for being here. We love you. Api and Helen, thank you for being part of the family. My brother here, Paula Mumui, it was a last minute thing. My daughter said to me, "Dad, guess what?" I said, "What is it?" "You know, when you mentioned about Paula," I said, "Yeah." "I got him." That was Diana. Paula, thank you so much, my brother, for being here. Yeah. Maybe I have forgotten some of our guests this afternoon. But I want you to know that I have in my heart what you have done today. It brings joy and happiness to me, because without you, there won't be anything like this. But thank you so much. My heartfelt appreciations. Finally, today, before I sing the song, because she asked me, she said to me, "Darling, can you sing me a song?" Proud to yana ai ta here, wa pari tata. But anyway, I will try my best to sing a song. Finally, my daughter, Heiana. Now, this Heiana, my mother named her Heiana, meaning the crown ei or the head lei of Princess Keaulani. Now, Keaulani, I named my daughter Keaulani. Now, she's from the line of King Kamehameha of Hawaii. They traveled all the way to Rimatara. That's how this family, here we are today. And that's how I am linked to this guy over here, Mara Ioane. My dear family, I pray that the Lord will bless you in a very, very special way from this day onwards. My children, look after your parents. Look after your parents. Because, as my son said, you don't know what's going to happen. Maybe your last time to see your parents. And I pray that the Lord will bless you all as we continue to serve our God in these last days. May God bless us all. I would like to sing this number for my wife, my darling. Thank you for 42 wonderful years that we've been together. Thank the Lord for 60 wonderful years of good life. May God bless you. Pōkarakara mai tātou nō te uncle rā, nō tāna araara ki mua ia tātou e te reo īmene, tei īmene mai nō te birthday girl, ko te inangaro vaine tika'i tērā. Kia ora rārai, īmene roa. E a'a 'oki tā Mārama, nā muri 'aere roa atu te putipani. Teia 'ati'anga nei, te pati nei au ki te birthday girl, kia araara mai ki mua ia tātou. Pōkarakara mai tātou kātoatoa, nō Teupoko Cameron. Thank you, Pepe. God is good. And all the time. Thank you. First and foremost, I would like to give thanks and glory and honor to our God for his endless love, protection that he bestowed upon me for 60 wonderful years of my life, since from day one till today. And I thanks Pastor Zidwin over here, Mama Pastor. Thank you for the prayers, and thank you for coming. Thank you. To all the pastors in the house and your beautiful wives, thank you very much for coming to join me and to make this day as a special one for me. Auntie Rachel, the patron of the Cook Island community, thank you so much, Auntie, for coming today. To the president of Araura Enua and your beautiful wife, thank you for coming. To all my invited guests, and you look all beautiful today. Thank you for coming to join my special day today. And to all my Cameron family on this side, to all my children, all my many grandkids, I thank you all for your support and for all your love towards me. As your brother said, uncle said, Papa, for 42 wonderful years. Thank you all so much for being there for me. At this moment, I just want to say thank you to our mom, late mom, Vaianu, and our dad, John Cameron, because when I turned 50 years old, our mom, late mom, gave me 500 dollars for my birthday, even though we didn't celebrate any 50th birthday for me, but she gave me 500 dollars for my birthday. To my children from Melbourne, our daughter Mima, our son Aaron, and all my babies, thank you for coming all the way from Melbourne to Sydney to join me on this special day. And to all my babies from Perth, baby Jun Jun, baby Cherry, and baby Tao, thank you for staying to witness Mama's birthday today. To my brother Andrew, thank you for your loving heart and for your contribution. To my brother Ikurangi, thank you so much for your loving hearts and for making our raw fish today. To my cousin-in-law Laura, she's not here, and my cousin Ray, they went back home, but I thank her very much for the balloon that she decorate for my special day today. And also, thank you, Poppy and Nan, for coming all the way from Newcastle. Thank you so much. To the cameraman and your beautiful wife, thank you so much for coming today and do this for my special day. To Pastor Tikau and your beautiful wife, thank you so much for the sound system. To my sister Joyce and brother Tere, thank you for your contribution too. To my baby Maya, thank you so much for the lovely singing. I love you, my baby. To my son Tammy, thank you so much for the beautiful song. Love you. To my son Ganesh, thank you so much for coming all the way from New Zealand to be with your mom today. Thank you so much. I just want to acknowledge my daughter, Ayana. Thank you for everything you do for my birthday today. You did everything by yourself. And getting my dress. You bought my dress. Thank you so much for your love for me. I love you. To my son Marco, thank you for the MC. To my sister Tai and brother Ma, I know you are watching the live today. I thank you so much for your loving hearts. I really want you two to come back, but that's okay. You got a purpose, that's why you stay back over there. Thank you so much. And to all my other children and my grandchildren that are not here today, which is Wani, Kelly, and Lloyd, I thank you also, you guys, and I love you too. Just bear with me, please. To the Inao dance group, thank you so much for entertaining us. To my uncle Terbo at the back over there, and auntie, even though you two came late, as you know, you are my parents over here in Australia. Thank you so much. A special thank you to my darling husband over here. Thank you for the beautiful song, you did that for me. Yeah, yeah, I haven't forgot. And also my children, which is Ewan, Randy, Omili, Beauty, and all my grandchildren. Thank you so much for making this day very special for me. And I will cherish that within my heart until my last day on this earth. To all of you, my families and friends, thank you all so much for coming today and enjoying and celebrate my birthday today. I really appreciate all of you here today. And in God's eyes, we are all families. I love you all. My Bible verse for today is found in Psalm 107, verse 1. Oh, give thanks to the Lord, for his love is good and his steadfast endures forever. And before I forget, I just wanna say thank you to ID for this venue. And yeah, thank you all for making this day as a memorable day for me. I love you all. Thank you. Pōkarakara ko mai tātou nō te birthday girl. I forgot something. A special thank you to you, my daughter Omili. Thank you so much for my dress and my money. Thank you, I love you. Not forgetting my baby Rose, I love you too. Tī, pō rā. Koutou ka takai ē. Ākerā, noo rā ki raro. Tae rā e tātou ki te akaopengaanga, ua ākerā te reira ka akaoti atu ei au. Inangaro ua au i te araara i tetai araara nō teia māmā. Me kite tātou ia rāua ko teia, teia metua nō mātou, kua kite au ē āre tuakana koutou nōku, ē āre tuaine. E akangāteiteianga rā ia koutou, e metua koutou nōku. Te au ngāi me band teia tangata, kāre aia e kai mānga ana, noātu eaa te tū o te kainga mānga. Kāre roa aia e kai mānga ana, oti tāna band, pack up, roto i te motokā. E riro ana rāi ē teia māmā, ko ia tetai nēneva i te anoanga i te kapu mai i te mānga nā teia, nā tāna tokorua, nō tōna tokorua. Nō te mea e kite ana au ē akaruke ana teia māmā i tōna akamā ki muri, i te ano i te kapu i te mānga, nō tōna inangaro. E avarevare ua tērā ē nāna i inangarotia ē, ko ia tei inangaro mai i te aunty. Nō reira, akameitaki au i te aunty nō mātou, te mea e riro ana aia nāna. E kite ana au tetai taime, teia te aronga o te gate e karanga mai nei kiāia, āe, tiaki kia oti ana teia mea, āre te māmā e mara atu. Ko tāna tāne te mea puapinga ake i teia tere tangata e ano mai nō te kainga mānga. Nō reira akameitaki au i teia māmā, e pērā kia koutou e te Cameron family, tō koutou au tokorua. Without them, āre au manako ē ka pāpānunui tā koutou angaanga i roto i teia au tuātau tā tātou e aere mai. Nō reira, te au unōnga kātoatoa a tō tātou metua vaine, e pērā tō tātou metua tāne, te oronga atu nei au i te akameitakianga kia koutou kātoatoa. Mei roto mai i te iti tangata Enuamanu, te upoko rānuinui Pāpā Ngere Tāriu, Anitonia, e pērā te vāvia orooro Aunty Marina, te uruuru kūmiti, te unga ma te pōtiki o te iti tangata Enuamanu i te oronga atu i te akameitakianga kia koe te birthday girl, e pērā te Cameron family. Kua kite au, ko koutou tetai kōpū tangata turuturu i te angaanga Enuamanu e rave nei tātou i roto i teia oire, tae rava atu ki te tuanga o te evangeria. Ko teia katoa tetai metua tiaki māroiroi i te turu i te angaanga a te tāvini o te Atua, o te iriirianga o te evangeria i roto i te iti tangata Enuamanu. Te oronga atu nei au i te akameitakianga kia koutou kātoatoa. Kua tae rā e tātou ki te akaopengaanga. Mei mua atu nei, ki muri, ki tetai tua, ki tetai tua, thank you very much. Ko koutou tei tae mai ki tō tātou akakoroanga i roto i teia rā, tae rava atu ki te aronga tei tae late mai. Ki tōku taeake te orometua Terepo Poaru e tō tokorua, thank you very much. Noātu kua tae late mai koe, tei ua te pā i konei, tetai mānga karāti nōou, mua ka akaoki atu ei koe. I te kai momoanga ko koe tō tai me tei ano mai ana ē, te pure nei o te pure akaoti, e rave. Nō reira, thank you. Thank you rānuinui kia tātou kātoatoa, tae rava atu ki tā tātou tamaiti tei tere mai nō Auckland mai. Pōkarakara mai tātou i Māri ake. Reka rāi e memea au kai kakī rāi Aunty Rachel i te tū ki runga i te ano mai. Nō te māramara rā kore atu nei Aunty Rachel i tae mai ki mua. E pērā katoa ki te pū o te Rainbow, thank you rānuinui nō tā tātou band i roto i teia rā. Tātou kātoatoa, koutou tei contribute mai ki te akakoroanga o te birthday i roto i teia rā, te oronga atu nei te birthday girl i te akameitakianga kia tātou kātoatoa. Te au tāvini o te Atua i rotopū ia tātou, Pastor Sitivini e tō tokorua, e pērā te tiaki Junior Metuangaro e te tokorua, Tekao Pōrio e te tokorua, Terepo Poaru e te tokorua, e tae rava atu ki te upoko rānuinui o te iti tangata Araura e tō tokorua. Māmā patron o te iti tangata, i mea atu Enuamanu, te iti tangata Kūki Airani. Thank you, Aunty. E pērā te tokorua e noo mai rā i roto i te car park. Tātou kātoatoa, thank you rānuinui, ko tātou tei tae mai ki tō tātou akakoroanga i roto i teia tuātau nei. Ka pati au ki te tāvini o te Atua, Tekao Pōrio, kia rave mai koe i tō tātou pure openga. Tetai mānga īmene nā tātou, pure atu tō tātou pure openga, kua akaoti tātou i roto i teia pō. Nō reira, pōkarakara mai tātou nōku. Ngaropoina teia aronga i te akameitaki iāku. Nāku rāi au e akameitaki i roto i teia aiai nei. Nō reira, Aunty, āpōpō tāua ka orooro rerue nā runga i te rerue. Ko tāku tuanga moni ia ka oronga atu nō tō birthday āpōpō, tāua ori aere nā runga i te rerue. Nō reira, kia orana e kia manuia tātou kātoatoa. Hallelujah. Praise the Lord, tātou kātoatoa, nā roto i teia nei. God is good. All the time, God is good. I'm not gonna, the one gonna close us in prayer. I'm gonna ask my pastor, Terepo, even though he came late, she will close us in prayer. So I invite him to be with myself tonight. I wanna thank the Lord for our dear sister here, turning 60. You know, this lady, we grow up together. She always been with, because I always with our former chairman, Atiu in New Zealand, Maituteu, because we always grow up together. Amen. We go down the land. She always cook the food for us every Sabbath day. So today we thank God. Our God has blessed you. Like the Bible says, the woman that fear the Lord, it shall be praised today. Amen. Mānganui te au vaine ākono meitaki. Nōna teia rā. Ko tātou kātoatoa, te au vaine tei konei, but ko koe rā te mata, ko koe te perepere kāvana teia rā, nō te mea kua akameitaki te Atua ia koe, te 60 mataiti. Behind a good wife, a good husband. Beside a good wife, a good husband, and a good wife. Amen. Praise the Lord. So I want to thank the Lord for our dear sister here, my uncle, Elder Ken, for being with us during this time. I call him Uncle. We thank God for your, you know, for your talent, the gift that God has given to you. So to our sister here, the Lord bless you, the Lord keep you, the Lord make his face shine upon you, and the Lord bless you all. So I'm going to call my pastor Terepo. Amen. He will close us in prayer for today. Amen. She is a mentor to us. She is a parent to our sister here. So I love you in Jesus' name. May the Lord bless you. Continue more days on earth. Amen. So love God with all your heart and lean not unto your own understanding. In all His way, He will direct your path. So to my pastor here, thank you for being with us today. Amen. Hallelujah. Praise the Lord ki a tātou kātoatoa i roto i teia avatea. E, ko te tuʻanga o teia rā tei akatakaʻia, te karanga nei i roto i Salamo 24, no Iehova te enua e tōna kī katoa. Ko tō mātou tuʻanga ia i roto i teia rā o te akakoroʻanga o te tamāʻine nei. Te au mekameka tei akatakaʻia i roto i teia rā, no Iehova anake te riro. Amen. Nā Iehova oki i oronga mai. E nā Iehova katoa e apai kē. O rere tā mātou tamāʻine i roto i teia rā. So ringo te reiti tō metua i roto i teia avatea. Kua nā mua au ki te Atua. Tae mai ei au noʻou i roto i teia rā, kia akarangatū toʻou akakoroʻanga i roto i teia rā. Kia riro ua rāi te Atua e arataki i a koe. E kia riro katoa te Atua e akakīkī ua mai tā, nā roto i te au rā o toʻou oraʻanga. Te tū nei au on nō toʻou au pā metua i roto i teia rā tei kore i tōpiri ia mai. O tētaʻi au akakoroʻanga kē, te tūmatetenga i te enua o te aro. Kāre, kāre, kua tae mai au, kua akaoki mai te Atua iāku i nanaʻi. Kua maʻara mai iāku e rā ānauʻanga nō oti e rā, toʻou rā. Kua akakite au ki tāku tamāʻine, e rapu mai koe iāku kia tae mai au i nanaʻi. I a koe akatupu taʻi manamanatā nō tāua i roto i teia mataiti ʻōu. Ua rere roto i teia rā kua tae mai au. Te apai mai nei au te aroa o tō au metua mei te enua Nūtirēni, i te oronga atu ki a koe i te akameitakiʻanga. E kia riro ua rāi te Atua e mou e akamāroiroi i a koe i roto i toʻou ora. Ka pati au ki te au tāvini o te Atua kātoatoa, me ka tika, kia tū mai tātou. We need to bless her, that God will give her more days in her life, more birthdays throughout the days of her life. Hallelujah. Hallelujah. Let us pray. Father God, we thank you for this moment. We thank you for the spirit of peace and for the spirit of love. We thank you, Lord, for your mercy and your kindness that you have bestowed upon the life of our child. Lord, I thank you, Father, that you've been a good Father, good God upon her life, upon her husband, and even for the fruits, for the gifts that you have given them, the children. Lord, we thank you, Lord. And we pray, oh Father, and acknowledge your presence and acknowledge your lordship upon their lives. Lord, we pray, oh Father, anything that the devil has planned against their lives, Almighty God, we pray in the name of Jesus and we bind them in the name of Jesus, that this family, Lord, will be fruitful and multiply through the days of their life. Lord, that they will never be the same again. We pray, oh Lord, for your favor upon this family. Bless her mightily, Lord. We thank you and we honor you. Lord, as we come to a close for this celebration, oh Lord, Lord, I pray, oh Lord, that you continue to be with the family, for each and everyone that are represented in this house, Father. I pray, oh Lord, for your special anointing upon them as they leave this place, that they will never be the same again, that they will experience the love of Christ in their life. Lord, dismiss us from this place, and may your love continue to be with us. I pray for traveling mercy for those who travel on the road, Lord. Lord, I pray, Father, that you protect and guide them, oh Lord, until they reach their various home. You're so wonderful, oh Lord. You're so marvelous. And we acknowledge your lordship in this house. In the name of Jesus Christ, we pray and ask all these things. Amen. Thank you. Ka oronga tātou e toru ūrō nō te birthday girl. Hip, hip! Hip, hip! Hip, hip! Over to you, band. Tū mārie rā ki runga. ʻAna mai, āravei tā tātou birthday girl. E oki rā ki te kāinga. Sorry. Kāre ā tātou kai tari i teia rā. Kia ʻana tātou ki Belmore Bowling Club, ka tari kai ei tātou. Teia rā, kāre ā tātou tari kai. ʻAna mai, neneʻi tūtū ki konei te birthday girl. Please, tū tātou ki runga. Ka need ia tātou kia akaātea ki vao before 5 p.m. Nō reira, tū ki runga, neke ki vao, kia akamata te tāmā ia roto nei tō tātou ngāi. Taraiara. Puta, puta, tō tino taraiara. E mahine raro tō ngā taraiara. Wara te pana, wara te kana taraiara. E wara te kana tō pora ka maka o para rā tō puro ki tō taraiara. Taraiara. Mahine, mahine, mahine raro tō ngā. Tāpiti tō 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 tō. Mahine, mahine. Good to see you all. Oh, hei pono tia mama, au e te muka. Hei kule kule kule, kule au e te marea. Hei ngakano i te whanakata au e te reka. Hei ngakano ngā tuha, ia ia hau i ako. Oh, hei pono tia mama, au e te muka. Hei mai kule, kule au e te marea. Hei ngakano i te whanakata au e te reka. Hei ngakano ngā tuha, ia hau i ako. Aue, aue, tawhai ni rau tōnga. Huru, huru, huru mai tōnga. Ia huru, huru, huru mai tōnga. Kare, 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 kare. Aue, aue, tamani na toma. Huru, huru, huru mai to. Ia huru, huru, huru. Ami, ia, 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 ko. Ruka, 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 ruka. Selamat. Puli hiki po, hiki mana mama tia, awe hiki a paka tua ia koi wa. Just a Tongan number for our Tongan family and our Tongan speaking. Kua malu aki ai, ae po. Ta ahine, ia o mai hore o. We've been together a while. I don't mean to cramp your style. Sometimes I wonder just how things happen this way. I am overwhelmed and baby, I just can't thank you enough. You pick me up every morning. I just stay true to the love. I never thought I'm about to leave for the road, yeah. And then I take you with me in my arms. And then I get down on my knees, get down on my knees, get down on my knees, and pray the Lord my soul to keep, baby. Baby, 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 and baby, just one request. Keep my auntie in your prayers, yeah. And I'm wondering, oh, sweet darling, what did I do? What did I do to deserve you? What did I say, yeah? What did I say to make your eyes turn away? Thank you, Pastor, Mama Pastor. Some more, some more, some more, some more. You must have broke your poor little heart when the boy used to say, "You look better in dark." But now that you've all learned in school to be somewhere in the dark. Oh, yes, Lord. When the teacher, so the teacher would ask the question, and you would always raise your hand. But somehow you never got your chance. My eyes are filled with water inside, I burn. Oh, yes, I burn. Hold me down. You used to be so lonely, yeah. You're a beautiful woman. Oh, hold me down. Hold me down. You used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, hold me down. There was a boy who used to sit beside you. Like to hold that face his whole life through. Oh, you were beautiful to me. You had a heart no one could ever see. Girl, you used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, girl. You used to be so lonely. You're a beautiful woman. Oh, girl. I've got the sunshine, yeah, on a cloudy day. When it's cold outside, I've got the month of May. Well, I guess you'd say, what can make me feel this way? My girl, my girl, talking about my girl, my girl. I've got so Much higher the bees and the leaves. I've got a sweeter song than the birds in the trees. Well, I guess you say what can make me feel this way, my girl, my girl. Talking about my girl, my girl. These and me. I've got all the riches, baby, one man can have. Well, I guess you say what can make me feel this way, my girl. Talking about my girl, my girl. Ladies and gentlemen, round of applause for Davey. Thank you very much, guys. Thank you, man. Thank you. We are the Sunshine Band. The other one's Rainbow. We are the Sunshine. Thank you, thank you.